Jalluna wali jalluntapatxa wali jan walt'awinakaw uñanchasiway, khaysa Tiquipaya, Cochabamba markana, jichhakamaxa pusi markachirinakawa jiwañaru purwayapxaraki mazamorra jan walt'awinaka utjatapata. Gobierno central uksankirinakaxa niyarakiwa estado de emergencia utt'ayapxi kawkhanakanti jan walt'awinakax utjayu uka tuqinakana, ukhamata yanapt'anakax mäpita purt'ayasiñapataki jalluna wali jalluntapata. Presidente Morales markirpirixa niyarakiwa utt'ayasi khaysa Corte Internacional de Justicia tuqina chikanchasiñataki, kunjamti utjani fase oral phuqhawix taqpach ukanakana, maysa tuqitxa amtarakiwa mä jach'a wiphala utt'ayaña, ukhamat aski wakichäwinaka uñanchayañataki. Consejo Nacional de Autonomías uksankirinakaxa willt'apxarakiwa pacto fiscal jach'a tantachäwitak, akax pasirakiniwa 7 uru saraqata marzo phaxsina, ukhamata phisqhiri uñakipawipana aski wakichäwinaka kunkanchayañataki. Altupata markanaxa alcaldesa Chapetón p'iqinchirixa niyarakiwa luqtawayxaraki estación de bomberos, ukhamata kata nayraqataru askinjama irnaqawinakampi aka markana phuqhiñataki. Jichhüruxa Qullasuyu markasanxa amtasirakiwa jueves de comadre, ay uka markamawa phuqhawinakax kunkanchayatani sapaqata markana saräwinakarjama wakichäwinaka uñanchayasi. Carnaval anat urunaka purinkipanxa pallapalla uksankirinakax amtapxarakiwa taqi tuqina irnaqawinaka kunkanchayaña, ukhamata markachirinakaru askinjama taqi wakichäwinakana yanapt'añataki. Taiwán anqaxa markanxa sismo uraq khathatiwa jan walt'awinakampi chikanchayaway, aka markaru jichhakamaxa paqallqu jila markachirinakawa jiwañaru purwayapxaraki, niya 300 markachirinakasti usuchjatawa jikxatasipxaraki.